Ko e taha mena foou foki ne kua kitia ke he mataulu he tau nei, ko e tau feua lakapī amo ne kua fakatokatoka he matakau lakapī amo he motu. Ko e mena ne kua kehe ai ha kua fenoga mai pauaki e taha matakau mai he tau Niue ne nonofo atu ki Australia ke paleko atu mo e tau matakau he motu. Taha pauaki e aho ne kua fakatoka ke kau fakalataha e tau matakau he motu, mo e ua e aho he fakahoko ni e tau feua he matakau fenoga mai, mo e matakau ne kua fifili pauaki mai he motu ke fetoko mo lautolu. Ke he feua he tau fānau taane, mo e fai feua foki ne kua fakatoka ke lata mo e tau matakau fiofio. Kitia ke he tau feua ia, kua mua atu ni e mahifi he tau pelē he matakau Niue Australia, mo e kautū e lautolu ke he tau feua ne ua. Fakatutala ai mo ia e takitaki he matakau hagaao ia ke he tau feua ha lautolu. To lahi e mitaki, mamao to hala ne o mai ai, ka e to taha e fuluola ka, e hoko mai taha e faahi tapu. Ti training auloa ni ha mo e tau fānau ha mautolu ne o mai, ka e lahi e uha, ka e mo ha ia, to taha e mafola, to taha e mitaki to gahua. Ti kua fiha e leva he iloa e mutolu ko e fai feua pehē nei, mo e tauteute, mo e faofao ke lata mo e tau feua nei? E faofao liga ai, faofao vala liu he mooli, lahi mooli Australia, ko au mo Chris Lakatani, Wes mo ko ia, e fakatutala auloa na mautolu, ka ko au mo Chris Lakatani ne oti e South Pacific Games, tutala tokoua na maua, ke fēfē ke ta mai taha matakau ke o mai ke fakafiafia auloa mo e motu, ti pulega na maua ke telefoni, taute oti ni e tau mena he foni, email, ti ua e tau mo e ha kua katoatoa ti ka e o mai ni mo e mautolu ti training ni ki nei, ai la, ai fakakatoatoa i Australia to o mai. Yeah. To taha e uka, mooli fiti lahi e tau fānau he motu, ai lahi mahaki e experience e kau ka ha, ka e mo ha ia, ka e to lahi e malolō a lautolu, e lali ni ha ke he tau fetoko mo mautolu ne o mai he motu ko Australia, ka e mo ha ia, to taha e very impressive. I think that's the words I'm gonna use, to taha e malolō e fānau he lali. Ti nai ne, mo e fuata foki e tau fānau, ti nai ne fiafia lahi au. Onoono atu ki a lautolu, you know, to lahi e mafola e tau taleni he motu. Ka ko e uta ni ha ki a lautolu e mogonei ke matutaki auloa. Mo e just keep pushing forward, eh, and you know what, at the end, they'll all become better players. Nākai fa mahani ke tumau pehē nei, ka e fai fakaholoaga foki ni ne kua manako ai e matakau NITA, po ke Pelesiteni he matakau nei, ke fai amaamanakiaga ke fakalaulahi atu foki he tau aho i mua, mo e tuku atu foki e ia, ke kitia ko e heigoa ne kua kitia e ia kua fekehekeheaki he tau matakau ne ua. Ko e laia he o mai e kau pauaki pehē nei, kau Niue ni he tau fānau ha tautolu ne nonofo he motu kehe. O mai pauaki ni ka ke feleveia mo e tau magafaoa, fiafia e magahala Christmas nei, mo e pelē ai e tau feua, ai o mai a fai ke holiday, tuga ni kitia ai e tau feua ne pelē he tolu e aho ne mole, Aho Gofua, he tournament he tau Open Men's mo e Women's, mo e test a Niue ne afi mo Australia, ti pihia foki mo e aho nei, to taha e makaka a lautolu he pelē. Fakalaulahi e motu ke tolu e aho, to lahi e fiafia mo e tokologa, he kitia e tokologa e tau faoa ne o mai ke onoono e tau fānau ne pelē he malē. Fai mena foki ni mo taute he tau afiafi pehē. Ti to lahi e fiafia a mautolu e komiti katoa, pihia ni mo e tau fānau pelē he o mai e fānau nei ke o mai ki nei. Fakakite ai foki e falu puhala pelē ki a lautolu. Tuga ni kitia ni, to taha e mitaki e tau pelē, the standard is very, very high at the moment. E kitia e kehekehe he tau puhala pelē, pihia ni ha lautolu a tau mahani pelē i loto he fonua pelē. Tau fānau Australia, Niue North Australia, o mai kua mahani tuai a lautolu he pelē auloa a lautolu ni. Ti kitia foki ha lautolu a tau game. The more they play, nei, loga e tau game, hane mitaki fakahaga a lautolu. Hoko e aho nei, kua mitaki lahi e kau ha lautolu he pelē. Kakano ke pelē auloa a lautolu. Fānau ha tautolu he motu, to taha e makaka. Ka pelē taki tokotaha a lautolu. Ai loa ko e tau tagata pelē ka, ke ha lautolu a tau puhala ia. Ka ko e onoono atu ki mua ka ke lagomatai atu ki a lautolu. Ke holo ki mua e mitaki ke pelē, mo e pelē ma e kau katoa, ai ke pelē ni ma e tagata ni. Ko e tau mena ia ne kehe kitia au, ke kehe ua e kau ia. Ko e tau ola ke he fakahikuaga ke he tau feua ne ua, ke he fufuta he tau taane, Niue 3 e ola ka e 4 ha Niue Australia. Mo e matakau fiofio, 3 e ola ki a Niue, 7 e ola ki a Niue Australia. Kautū ai e matakau ia ne fenoga mai i Australia.